Wange omulori muheerwa w'eing'ang'arira eya Western Nyota TV, ebise bino ama inyanga ya reero ya Jumapili iyokhubiri ey'omwaka muyia, omwaka okwa 2023. Ambi khusipindi esia Amenosanio nende esie Prisca Achuki, khuli ano nende babochakuli abakhuba bano khuchirira nabo khumiaka mingi, kuno mwaka kwokhurano, babochakuli barula hasi wa Kabuvit Pastors Network. Ngula khwababorere iwiki ino yosi Kabuvit imaanisha mbu Kakamega, Busia, Bungoma, Vihiga, Trans Nzoia, Muluyia yosi yosi, Kisii, Kisumu, ngula khwabore khuli khandi kuno mwaka khucha khuba Nairobi, Mombasa. Ne nikali wenyala obalani nabo, ngula khurera inamba khu screen eya Apostle. Ari ano rero cho babora ari, nikali wenyala oba nende Kabuvit Pastors Network, bidakhikhana okhole sina. Sibidebe siori, kata obe Kisumu, obe ena, onaba alala, nonachirisa kano mungira iria indererefu. Ambi khusipindi sia Amenosanio, Jumapili ya reero, khudakha khulingale amakhuwa ke indagano, ne ngula mwasabire, ochaka Jumapili yicha khunalingala emirwe kie bidonyo bikabukhane bwobulamu bwefwe bwobukristayo. Nange ori Prisca Achuki, onyola wandaye ori Napiu Sitangausi. Ninjaka nende Rev, ruborerekho omwaka muya kuri kurie, saints bendelea barie, ne sina sio upangire abalori khumakhuwa ako khuyala. Ambi, ambi. Orio, orio, mwana efwe Prisca. Khandi mbakhesie mirembe kia Nyasaye chili abulano mwaka muyaha, ndelo mwaka omulayi. Ndebasa Nyasaye, mbura mukati wa Nyasaye nili mudundumu, nimbona obukhiri bwa Nyasaye mwaka kuno. Ne khuri ano, Western Nyota TV, mayalo nchoba khu TV kuno, mwaka kuno, nisaba mbu onyala otekeresa, hano yali khu Amenosanio, ne masabo kange mbu Nyasaye akhwongere ikhabi, nakhuberesa omwaka okuli kwobukhiri. Orio, orio muno, orio muno, Reverend. Haya, and Reverend, ambi, ambi. Emirembe muno, Muluyia wanje wosi uli, ndenya khukhusheritsa mirembe chumwaka muya, shichira ndali khuranga khwinjira mu studio, mu shipindi shia Amenosanio. Ndenya khubola karibu sana khuchendelia mumwaka kuno khandi khubola ling'ana lia Nyasaye, nokhutsubana, nokhuchingulana muling'ana ili. Bosi muli khurecheritsa i TV ya Western Nyota TV. Lira lianje Reverend Alistair Birembwa, ndilwatsa ndi mukwana lia APEC Kawangware. Amen. Amen. Orio muno Reverend, orio muno. Bishop, karibu sana. Ambi, ambi. Orio muno Muluyia, khandi khusheritse mia mulembe cha chumwaka muya. Asangalanga khuba mu Western Nyota TV, khuchaka isafari mwaka kuno, khube khunyala khuchenda alala mulikhuba lia Nyasaye, khwekitsana, nokhumanya bulamu bweru, khulwa khumenyanga, katukhana khumenye ndina mulikhuba lia Nyasaye. Western Nyota TV ni istation yeru, nakhuli ano khumanye iwe muloli nomba muhulitsi uli ulolanga Western Nyota TV, iwe ne uchira nikhuba anu, buchira iwe khutse shikhuba anu ta, utsiechira khuhulilitsa nomba khurekeritsa, khube alala, khuchende alala, ne Nyasaye akhulinde. Amen, Bishop. Apostle, ambi, ambi. Asante, orio muno mukhana wefwe, nende abakambi washanje. Nakhushesia, Omwami Yesu etsomibwe. Amera kanje unanje Apostle Robinson, nendi omwimeri wa Kabuvit Pastors Network, na khwenyeranga Happy New Year muno mwaka muyakha, na lano khuli mu studio muno, Jumapili yokhuranga, ndenyanga mbu wikule omwoyo kukwo, mana Nyasaye atsa khusungana nawe, Nyasaye atsa khubola nawe, khwechesanie amakhuba kano kokhutsia mwikulu. Na obe halala nefu olwono, Nyasaye akhulinde. Karibu sana. Murio muno, ambi, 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 ambi. Khandi babolanga bari khusina ndasilanga sina. Sina sindagano, se sikristayo. Esina sikhuringala, mwene sina siandikwa mundagano, nonyala watumira ne maandiko kano okhuchiririsia bulamu bwabakha buli haburi, buli haburi buri, ama onyala otumira maandiko kano okhwendelesia ibiashara yao, okhukalukhania obulamu bwao, nende okhuchiririsia limenya likwane bari khu generation chiosi chine. Barahera khucha Genesis chapter 29. Genesis chapter 29 ili nende 35 verses, but ndasoma mpaka 15, alafu khandi khunakukura imberi yayo. Then Jacob went on his journey and came into the land of the people of the east. And he looked, and behold, a well in the field, and lo, there were three flocks of sheep lying by it. For out of that well they watered the flocks, and a great stone was upon the well's mouth. And thither were all the flocks gathered, and they rolled the stone from the well's mouth, and watered the sheep, and put the stone again on the well's mouth in his place. And Jacob said unto them, My brethren, where be ye? And they said, Of Haran are we. And he said unto them, Know ye Laban the son of Nahor? And they said, We know him. And he said unto them, Is he well? And they said, He is well, and behold, Rachel his daughter cometh with the sheep. And he said, Lo, it is yet high day, neither is it time that the cattle should be gathered together. Water ye the sheep, and go and feed them. And they said, We cannot until all the flocks be gathered together, until they roll the stone from the well's mouth. Then we water the sheep. Verse 9. And when he yet spake with them, Rachel came with her father's sheep, for she kept them. And it came to pass, when Jacob saw Rachel, the daughter of Laban, his mother's brother, and the sheep of Laban, his mother's brother, that Jacob went near and rolled the stone from the well's mouth and watered the flock of Laban, his mother's brother. And Jacob kissed Rachel and lifted up his voice and wept. And Jacob told Rachel that he was her father's brother, and that he was Rebekah's son. And she ran and told her father. 13. And it came to pass, when Laban heard the tidings of Jacob his sister's son, that he ran to meet him, and embraced him, and kissed him, and brought him to his house. And he told Laban all these things. And Laban said unto him, Surely thou art my bone and my flesh. And he abode with him the space of a month. Mara khunachakira abwenawo, ndacha paka verse 14. Paka verse 14. Apostles abanjake nawo lero. Genesis chapter 29, verse 14. Ndacha verse 1 mpaka 14. Khwenga likhuwa lia Nyasaye shinga ndala omukhana fia nasoma mu Genesis 29, chakanga lu webanano mbu Yakobo yachaka oluchendo. Khutsa khuchachira abwene shichira khubona likhuwa mbu the new year. Na new year ichakanga January ta. So Yakobo yachaka oluchendo. Nabura into the land on the east. Mara eshienditsa okhubola abundu ano ni mbu ndala ndaboolekho abundu lwabere juzi. Omwaka nikuchaka, it all starts nende Nyasaye. Noluchendo, oluchendo lwosi lwosi pe lube spiritual walk, lube your physical walk, mutsingongo tsiosi pe otsitsanga, you have to start with God. Kho oluchendo lwosi lwosi, kata lwa khuli mustudio muno, khwitsire for the first time khuchaka eshipindi shiefwe shia Nelson, khuchachire oluchendo, shinga nolwa Yakobo yachaka oluchendo. Kho in life khuli nende, you know, tsinjendo tsia Nyasaye tsiokhuchendiamo. And so nenzuna khutsa abwene alia khulubasi lwokhuranga mbu Yakobo yali on his way, yali khu journey yokhutsia to the east. Kho okhula wimanyirisie ochachiranga hena in life. Ochachire hena, otsitsanga which direction, Nyasaye tsa khubana. Ah, orio muno, Apostle. Orio muno, orio. Reverend Alistair, lero ndi odumaduma ngechibekedu. Nobulayi. Yeah, khuli khulolanga, khuli mundu watsia abola apostle. Buli mwaka ano, buli shindu shiranganga nashanza okhukola niranga. Na Yakobo aranga luchendo, na luchendo lwelwe lwali nende lichomo. Shichira tata wewe niyamubola, "Ula mushivala ishi, utsi ukhabe mukhaye, uhira." Na ukhahira mubandu bakhumenyamo tawe. Tawe. Namubola, "Ulakalukha wanga mama wowo, iwa Labani khotsa wewe. Na iwe nene utsia khunyola mukoko." Khu yaranga luchendo lwelwe ni lichomo, lichomo lilia li khufulfila ka ipromise ya tata wewe yali niyamulaka. Kho khandi khutsa lwa khulimenya mushivala, lwa khuranga mwaka, khwenyekha ube nende lichomo, uranga mwaka, uranga ndina, utsia hena. Na nuhenza lwa Yakobo aranga luchendo lwene, yaranga khutsia east. Na east neyo iliuva lirulanga, ivukwi. Khu yenya achende muvulavu vwa Nyasaye. Khava khuchenda arange, yani, ling'ana lia Nyasaye live ne muvulavu vwi vilenje vievie. Khuve naye unyala khumwongosa luchendo lwatsitsayo, akhatsia tsa tawe. Khu nechira yatsia east kwanza anyole vulavu vwa Nyasaye, khuve naye umwongosa vilenje vievio khunyola lichomo. Shindu shia lichomo liuli nalio nukhabikhe mu Nyasaye, shunyala khulinyola tawe. Lakini lichomo liuli nalio mwaka lia bandu balanga ivision. Uli mwaka uku uli na vision shina? Vision yuli nayo no lichomo liuli nalio khu mwaka elo, kenyekha ubikhe mu lisaa. Noliranga na Nyasaye, uliba fulfilled. Orio muno, orio muno, Bishop. Khumeta khuka abakambi babolanga, Yakobo nachaka luchendo, yachaka luchendo khurula khu foundation, nomba khurula khu musingi fulani. Na musingi kwarulakho, ni musingi niyakhalola maloro Betheli. Lweyali Betheli nalola ingasi, malaika batsitsa ikulu bakalukha, batsitsa ikulu bakalukha. Ne warangiranga isafari. So luchendo lwosi luchakanga khuli Mukristayo nomba musuubili wa Nyasaye, khutukha uchake nende foundation. Ifoundation yabikhaho ni foundation ya maloro. Niyakhalola maloro kenako, yamaya akhole connection na Nyasaye. Na nabola hanu, kalolekhanga hanu ni muliango kwo khwinjira mwikulu. Hanu bunyali bwa Nyasaye buliho. Khulero sasa abole, niba Nyasaye, yani ni inzu ya Nyasaye. Na niba Nyasaye ulanyimirira nze ndukhe, ngalukhe, nabikha ipromise, ndakhurulitsira 10%. Khu isafari ya Yakobo achakanga natsia east, khulwa pastor akabola, atsitsa east, wiliuba lirangiranga. Yani khuli atsitsa khwanza, yenya yanze nende liuba, na niyitsa nelio, bindu byenya byanza khwikholekha mubulamu bwebwe, scenarios tsienya tsianza khwikholekha mubulamu bwebwe, scenes, yani, tsienya, yani bindu bienya bianza khulolekha mubulamu bwebwe, na yenya atsi ni liuba, yenya atsi nende bulamu bwa Nyasaye, yenya atsi nende maloro ka Nyasaye. Yeah. Mukristayo wosi katukha nakhumanye lwokhuchaka isafari nokhuchaka luchendo. Uchaka ndina luchendo lwenolo? Uchaka nende Nyasaye? Uchaka nende bulamu bwa Nyasaye? Na uli na maloro? Uli na maloro, uli ni vision. Isafari uchake. No uchake isafari, iwe uchake isafari utsitsanga, utsi ni vision. Yakobo ali ni vision. Orio muno, Bishop. Reverend Ofundi. Yeah. Mbaranga tu basumba ba Nyasaye babola ebilayi mbo lukendo Yakobo nubona nachaka yali nende echomo. Ne nacha tsa sinzi khubona Yakobo ano, mbwe ibola mbwe nga lwa yachala, niyakhola ano, niyabukana nende bandu bano baba east, yecha nabateba, mutula ye? Sasa indi, nochaka olukendo nibilayi okhuteba. Loba bo bandu chaka olukendo, lakini iwe sunyolakho amebalo otula mundu yosi yosi, otula khubebusi, otula khumwayi wao, otula khuwina, sunyola amebalo. Nodire, ndirawo nochire. Olukuku khulolusie. Lakini obonanga Yakobo ateba. Nabateba mutula ye? Sasa indi baliwo bandu bandi onakenda nabo, nokotwa obubacha. Newe olondakho sa. Ama abo bene bacha, niwesi olonda sa obubacha. Nani abateba nibamwamba okhutula aundi fulani. Nabateba, olwa banyala bamanya ingira yinyolokha. Baliwo bandu babitirakho mubindu binyo obitiramo. Ama banyala bamanya ingira onachirakho. Nga abateba babola, yes, khutula aundi fulani. Nabateba mumanyire efamily, Labani mumanyire, ati mumanyire omwana oyo. Neyamala nibamubwamba khandi kata omukhana waye mbula ali khwicha. Nano sobona, Yakobo abandu siyateba, yakhabitira omukhana. Lakini bona mbu nibamala omubola, niyabona, in fact, bachaka omwelesa baba mbwe efu, eng'ombe khulindanga chichiri, lakini sikhwafungula ekina ta, lakini Yakobo niyabona omukhana ula yasangala. Khandi niyacha namutusira yeke. Sasa indi, biliwo bindu bingi. Noteba nomanya, binakhukhonya. Ne khandi wosi niwamala okhunyola, wabona sindu biliwo actions chinyokhole. Sasa indi baliwo bakhubolanga esindu noha ochotusa yeke. Niyakhatusa busa. Orio muno, Reverend. Okay. Sawa, mbole ndibidonyo dambibo. Bakhuche verse 15, bulayi, and Laban said unto Jacob, Because thou art my brother, shouldest thou therefore serve me? For now, tell me, what shall thy wages be? And Laban had two daughters. The name of the elder was Leah, and the name of the younger was Rachel. Leah was tender-eyed, but Rachel was beautiful and well-favored. 18. And Jacob loved Rachel and said, I will serve thee 7 years for Rachel, thy younger daughter. And Laban said, It is better that I give her to thee than that I should give her to another man. Abide with me. Verse 20. And Jacob served 7 years for Rachel, and they seemed unto him but a few days, but the love he had to her. And Jacob said unto Laban, Give me my wife, for my days are fulfilled, that I may go in to her. I may go in unto her. And Laban gathered together all the men of the place and made a feast. 23. And it came to pass in the evening that he took Leah his daughter and brought her to him, and he went in unto her. And Laban gave unto his daughter Leah Zilpah his maid for a handmaid. And it came to pass that in the morning, behold, it was Leah. And he said unto Laban, What is this thou hast done unto me? Did not I serve with thee for Rachel? Where therefore then hast thou beguiled me? And Laban said, It must not be so done in our country to give the younger before the firstborn. 27. Fulfill her week, and we will give thee this also for the service which thou shalt serve with me yet 7 other years. And Jacob did so and fulfilled her week, and he gave him Rachel, his daughter, to wife also. And Laban gave to Rachel his daughter Bilhah, his handmaid, to be her maid. And he went in also unto Rachel, and he loved also Rachel more than Leah, and served with him yet 7 other years. And when the Lord saw that Leah was hated, he opened her womb, and Rachel was barren. So the Lord opens womb. 32. And Leah conceived and bare a son, and she called his name Reuben, for she said, Surely the Lord hath looked upon my affliction, now therefore my husband will love me. Verse 33. And she conceived again and bare a son, and said, Behold, the Lord hath heard that I was hated. He hath therefore given me this son also. And she called his name Simeon. And she conceived again and bare a son, and said, Now this time will my husband be joined unto me, because I have borne him three sons. Therefore was his name called Levi. 35. And she conceived again and bare a son, and she said, Now will I praise the Lord. Therefore she called his name Judah, and left bearing. Apostle Saul Kukura wina, eni yangu na kula kulisawa. Well, orio muno khusoma, nosomere bulayi, bulayi. Nakhwelakho 15, nakhushira khutsa 15 tawe, nolola mbu there's something Reverend Nelson yakhabola okhureba. Mali khwatsa okhureba, abandu balolanga nelikhuwa litinyu sana. Khwatsa okhureba, okhureba direction, okhureba likhuwa fulani mbu injira ino itsitsa hena. Abandu bamala babukula okhuba nelikhuwa litinyu sana. But in the real sense, nowenyanga olole obwabukhani mubulamu practically, I think nobulayi orebe, because nolola shingana olwa scripture ibolanga on 15, ochati okhusomera aliya, it's about the hard work, eh? It's about ekasi. Abasiani bano barebananga, yoli omusiani wefu, enyala okhola ene nekasi shikhaya and all that. And so by asking, witsa okhunyola mbu onyolanga direction mubulamu. Shinga abakambi bakhabola, oli nende purpose, oli nende maono mubulamu bubwo, osha wenyanga nishina mubulamu bubwo. Kho, eshiningalukha sa inyuma nitsa okhutinyisia anyuma ala khushira khutsa khu 15, chira abakambi balano. Nitsa okhutinyisia abundu ale nembola mbu, okhureba likhuwa fulani, shikali khubetsa noli omuyingwa ta. Omundu yabola mbu aulizaye si mjinga. Na nolanga abandu bafyala bateshaninje erwanyi, sichira ndola abana bateshaninje erwanyi ilia, abana kata amasika kakhanyolekha mwitala, nimwakana amasika komundu wa mwamanya nywe mwesi, lakini mulabeho nishimumanyane tawe. Kho kata okhureba mbu omukhana uno nowaena, nobulayi orebe, musiani uno nowaena, nobulayi orebe. Chila nolareba tawe, manye buli injira itsitsanga abundu fulani. Omundu yabola nyanga ni bishop, mwanasiasa, yakhukula obi, fwe Abaluya, dakandala. Yakhukula obi nabola, abandu Baluya, nosinjira Kangemi, omutoka kwosi kwosi kubiranga kutsia upande wa Nakuru, Western. Khuli nomwima mukhusinjisinjia sa buli omutoka. Shikhumanya omutoka kuno kutsitsanga yena ta. Okhulole, okhulorebe. Spiritual things okhulorebe. Wenye khukhola decision, makhuwa ka obukhala, marriage, shina, okhulorebe. Abasiani bano bali nende wisdom, benya okhureba. Kata nibakhola ekasi long time, then result ziba tofauti, kebesi. Ndalo siema. Watego kabisa. Reverend Nelson. Kale khulinda sasa nobulayi. Eshindu shiokhuranga khunyole khukalukha khwanyuma awo kidogo. Ndola lwa Yakobo yatukha amatsi, lwa yanga mukhana niyitsanga, yanje nikhubolere, yamukisa. Bandu banyishi banyala khubukulakho tofauti. Nibola yamukisa, shobolanga yamukisa khumunwa khuli bandu bakhola yalo ta. Yamusheritsa. Khuli Yesu abolanga, nomwinjira munzu, mukise inzu yeneyo. Yabola, mutsi mukise inzu, mujeyi, shimunji ta. Yabola, mutsi musheritse bandu balimo. Niyakhabasheritsa, khuli khwalola inyuma Isaka nakhola ikasi, khandi Yakobo yakhola ikasi, khumanya ali mundu musatsa uli tayari khwira. Yakhonya mukhana okhusunda lichina lili khushitabu, khubataya amatsi, khulolekhitsa ndi mundu musatsa unyala khukhola ikasi khulinda mukhaye. Khuteremuka hasa khutsia ndanguma onyole, yatukha inyanga, lwa yakhatukha munzu ya Laban. Laban namubolera, ndakhanyola kumbe uli masayi kanje na inyama yanje. Khushiulanginzirira butswa tawe, ndakhuha murungu. Kali khukhubolera ndina, nuwakhalinji mundu weinzu yeneyo, ulalomba omurukwa. Ulayinzira pasipo malipo. Yes. Yeah. Olaba omurukwa umenya hanu unyanya khubindu hanu, lakini shikhula khurunga tawe. Ulaba murukwa, ulaba mubaywa, ubaywi. Lakini shichira uli mwana womwana weru, mwana womukhana weru, shulahinzira bure tawe, ndakhurungakho shindu. Sikhwitukha inyanga kalolekha muliba lienelo Yakobo yakhayanza Recho. Recho mwene uno yamwakana shitabu. Yakhenya khumuhira. Ne yaba omukhana mulayi sana. Lola burembo. Lakini lwa yenya khwira mukhali sasa, nabola, umbe sasa omukhana winze nyanzi uyu, mbe naye, bamulombere isherehe. Bakhola shiserero. Bamulombere isherehe, bandu balya bindu. Lakini omulera mukhana, omulera mubisu, nanyola shali nawe omuhere ta. Instead ya Recho, bamulerere Lea. Nitukha mukamba, nareba, "Munye mukholi ndina?" Bambola, "Kanyalikhanga mwana mushe khubayira mukhulundu nashili tawe." Ne kama kalapita khukhuhe mukhulundu, mushe khandi akhole ndina. Khulahinzira miaka chindi khandi 7, unyole mwene uyu. Ling'ana lienelo liali ling'ana liobwoni bwabali bakhola inyuma. Shichira yanuula Esau amwabo wewe, birthright yeye, ne nali mutititi. Alola khunuuli mukhulundu bwami bwebwe, anoho mukabo kwekwe. Kalolekha khandi ye alanuulwa khuli yanuula. Nechira Yesu abolanga, "Niwirira khulupanga, ulirwa khushina? Khulupanga." Mundu alapimirwa khushipimo shia yapimanga. Kho Yesu abola, "Shinditsa khukalukhanyia lilaka ta, nabutsa khutinyiritsa." Lero kalolekha khuli Yakobo yakhola Esau, khandi ye ukholerwe ndio. Nokholi bwoni, utukha ularunjira bwoni. Nyasaye alakhusemea kweli, ulinjira mufalme, lakini you must face the consequences. Ularungira bwoni okhola. Nutsia mundu khubalekha bakashira khwenya khutsitsirekho haraka khuli khuboyi. Ma onyole ndi yama yaranga mundu Recho ni murembo, lakini Nyasaye ma yaboha inda yeye. Na mundu obalola akholi shali murembo Lea tawe, Nyasaye yikula inda yeye. Khu Nyasaye abalanzanga bindu biebie. Shanyala khuha omundu mulala bindu biosi tawe. Ulia amuhere burembo, amwimi mwana. Nuyo yali aherwa zaidi. Nalo yaranga khwibula bana, yama yarangira bana bayayi. Na bana bayayi nuhenza khuli mubanjiri, ni khumanya kwamba yanyola kibali muchimoni cha Nyasaye. Nalo yanyola bana kenaba yabalanga mira, mira kenako kali ni shibuli. Shialanga khumira butswa tawe. Nelanga mwana wokhuranga Reuben, yabola, "Onyanzi shichira Nyasaye unzitsulire." Irene obola, "Nyasaye anzitsulire." Nibula wakhabili namulanga Simeon, nabola, "Nyasaye andoli. Nyasaye aloli ishida yanje." Yibula wakhabaka namulanga Yuda, nabola, "Oh, nditsomia Nyasaye. Praise. Nditsomia Nyasaye shichira ukholere makhuwa makulu." Amen. Amen. Ndukha wenakha. Orio muno, orio muno, Reverend Bishop. Khumeta khu kaba kambi bakhabola pia, khwenzanga luchendo. Mwanadamu ali noluchendo lulwe, na khandi Nyasaye ali noluchendo lulwe. Ndenya khubola bindu bibili. Shikhuranga, khulolanga Nyasaye achaki luchendo lukhulomba inzu ya nakhulanga bana ba Israeli. Achaki tsikabila tsia khulanga 12 tsia Israeli. Sindio? Rubeni, Levi, Simeoni. Bandu aba benya bitse mpaka sasa, khuma unyole tsikabila 12 tsia, shiali Yakobo uyu? Yakobo newe Nyasaye tsakalukhanye lira alangwe Israeli. Khulera khunyole tsikabila 12 tsia Israeli. Tsikabila 12 tsia Israeli tsirula khu bana 12 ba Israeli yibula. Khu mwanadamu nachaka luchendo lwelwe, Nyasaye khandi achaka luchendo lwelwe. Yenya achende naye. Khulwa khuboli Yakobo yachaka luchendo. Ne yachaka luchendo luli nende maono. Luchendo luli nende vision. Na Nyasaye khandi amurumikhiranga khandi uchaki luchendo lwelwe. Yenya alombe inzu the chosen. Okay. Khwira khukimberi, khomba kibanje. Haya. Lwa Yakobo abolanga yenyanga akhole muyinziro, no yenya ayinzire Laban, khwanyole mukhali. Khuluya lwa khuli khumusayi noshi, lwibulo lwa khuli khumusayi. Nunyola bana bayayi, bashiri babukha, benya khulera bakhali. Mwana mukhana katukhana wenze ulole, muyayi uyu ni mundu ali committed, ni mundu ali anyala khuyinzira, anyala khusinjira in your position, because mundu musatsa ni provision and protection. Ololanga? Khu Yakobo amanyanga ndina ndi tiyari khukhola ikasi shichira love, shichira buyanzi, nyole mukhali. In other words, ni khuli khwirulitsa commitment. Lulanga khali khutsia khurulitsa bukhu. Wamanya bukhu. Nutsia, mwana mwene natsia khurulitsa bukhu, manyi mpaka akamanyanga ali committed. Ni mundu anyala khuyinzira. Na khali bukhu bunyikhe, ulinda papa wakhoya ta. Nulitsa a good man, ulinda papa akhoye khukholera utsi khuwa mukhali ta. Upambana tsa mwene ulwanyi unyole shunyola. Khandi iwe yabola wenao yayinzira miaka echo. Na yalola bukhole ni minyikhi ta. Awa. Lakini unyola mundu akhoyere mukhali we nawulira buchungu. Lakini lola, Yakobo ayinzire miaka 7. And then ba-shortchange, bakalukhanye bamuhere wakhenyi ta. Nakaya ndayinzira chindi 7 nyole wanenyanga. Mumbere uyu, lakini yo, khandi awena nalio makhuba ki, ulumala khutsia mwarusi khubola khunula ibei, ulole mukhali wa niba ni mwene oyo. Neo makhuba ko khunula. Yani balera Lea nibakhunikhe. Yakanakana ni Recho. Aya, abukula, utsia khushe mukamba. Ai, ni Recho ta. Ni Lea. Nasi nabola sasa, khwinze ndi tiyari khukhola ikasi. Khu bana bayayi bashiri khuyira bakhali saa hii, ube committed, ukhole bidii. Shindu shiukholere khu bidii, ulashitunza. Bana bayayi banyala khutunza relationship tawe, shichira shibakhola bidii tawe. Atola tsa khunjira, na khandi iwe mwana mukhana, hapana khutolwa tsa khunjira khuli shindu. Let that man work for you. Asante. Akaramike. Akaramike. Ni akaramika khali, ni itwe khebo, there will be no break up in that relationship. Hiyo marriage haiwezi vunjika. Because mundu acheritsa khukhunganya, yes, aikanakana tsing'ombe tsianje 7. Akhubola, lakini bana ndina, kwa sababu mulipata bure, toeni bure. Yani, unyolitsa mukhali kwa njia rahisi, khandi khunganya ni rahisi. Lakini mukhali urulitsa khulucheni lurundi namna hii, uyinzire miaka 7, khole lunyole. Si rahisi khali khuchinga mukhono kwo khurumula ta. Hapana. Hapana. Shichira ilikugharimu. Khu inagharimu Yakobo, khwanyole mukhali weyenyanga. Lakini bana bano ndina, hakuna gharama. Nyoli sweet landing, abiri tsiri mukona, abisi. Na hiyo bana bakhana, wache kwenda tu kama ni nini. Na balala khali bakaramikire nakuba kikwazo. Abolanga, nakhubola sio, akhulomba akhuli muyinzi. Nakhubola sio, nubakholi, akumbuka tsing'ombe tsitsi. Akumbuka harusi sendi. Naona? Sasa unyola utsire kinyume na maandiko. Yakobo yawulira khubuchungu ta. Yawulira khubuchungu. Yawulira khubola. Awa. Lakini iwe ubora mukhali wo, ndakhukhwa, mpaka ukhola. Which means, uhulira buchungu. Wakhola harusi shichira iwe. Siwakhola harusi yo muyanzi ta, uhulira buchungu karanga. Na shichira buyanzi, neshichira Yakobo namula khuwulira buchungu. Yes. Shindu uyanzi iwe nukaramia uhulira buchungu ta. Khane ubola tsimaili yindi wenya khutsiakho bakali. You want to do more. In other words, khuyanze ebindu bia khukholanga nende emioyo chiefu chiosi. Yes. Bila khucomplain. Wow. Yeah. Emubwako namalayi sana. Ngalu basumba Nyasaye babola, Basumba. Bakola bishop, basumba. Bishop, ndio mzuri sana. Basula nuru basumba ba Nyasaye. Abe bwati. Bila tomo khuba malayi. Nane khubwena kweli ngalu bakhabola. Jacob akholere ekasi, lakini ingawa bekhukula omundu omulala emiaka 7, lakini yabona nenyanga ndidi nga lwache babole. Nano omundu nokholere esindu nesi nohere, wechusa nomwokwa. Nokhola nomanyire mbu onyole esindu silayi. Esindu bilayi sibichanga sa bityo, mpaka omundu okhole ngalu okhwaba okhubora. Ne khandi unyole esindu sindi, mbwe omundu unyala waba nende okhwenya khwo, ochakire esafari, manyire ngotwe nga Jacob yali napangire, nachirira mba nao, niyamanya mba nakhola ekasi, lakini yafukira. Ne nonyola Jacob nga alomaloma nende mukhwenyene Laban, yalomalomanga ne confidence, kata nawamumberesa omwana okhorere ekasi, olwokhubera akhorere emirimo. Nano nokhorere imwosi unyala, baraga benyanga chino omundu yecha sa khu mukhwenyene, nengira alomaloma, natata atesa abaho, natata atayira khwata imwosi, nalomaloma sa mpaka nani. Lakini Jacob alomalomanga ne confidence, amanyire. Ne handi sindu sindi liekoli riwo, lwokhubona khumakhuwa ka Labani. Esindu sindi onyola mbwe, yani ka Jacobo, onyola mbu biliwo bindu bionyala wenya, lakini bili mumakhono ka Nyasaye. Khulwoba nolingana mbu yenya abukule Lea, lakini wamwisho chenje anyola, yenya Rachel, nibamuberesa Lea. Lakini onyola mbu yali nende obuvumilia handi, yakhola emyaka kindi 7. Khulwesio, biriwo bindu bionyala wenya, kama omwaka kuno, wenyire sindu sino sichake siekhole, lakini biriwo bindu bindi Nyasaye anyala akhubisiramo, esindu siriwo ni Nyasaye yenya okhupima mbu, onyala waba omundu wovumilia. Kosi oli omundu ulo, owinyengire awo, ngalu ombangire, biti, yani sindu sitachire ngalu wenyire, nokalukha enyuma, you give up, muluzungu nilwo babolanga da. So, we should not give up no matter what we are going to go through this year. Wekase, onyole esila siopangire mbwe enywe onyola. Ne khandi yosi khasi nisiohera, ngalu khubona khandi khu Lea nende Rachel. Mbwe ngali yali yahera Rachel muno, nali ndakali bola mbu Nyasaye afunge olubulo lwa Rachel. Lakini nafungula olwa Lea. Lakini khulwoba si khasi sindu syosi syonyala wahera, odaha byekhole nga lwodaha, lakini sikhola Nyasaye khasi yenya otupima. Lakini nikhuba nende bidii nende okhumukonyeresa, nokhola Nyasaye alingalanga bidii yao ira. Mwisho Nyasaye cha afungula khandi Rachel. Orio muno, orio muno, mulamu muherwa, nokhurambarisa mbola sa Apostle nabole makhuwa kamalirisia. Chobarerere mfumula abole makhuwa kamalirisia. Bishop Joel Lamela. Asante. Orio muno omulirisi wanje, ndenola wanyola amechesio kano amalayi. Mbarale ninze khumala nalio likhuwa tsa mbu mwaka kuno khwirusie. Shiosi shiosi shiokholanga, Jacob yali amanyisia commitment khumiaka 7 bila okhumanya nanyoole wina nina return. Se shindu okhola tsa ekasi. Okhola tsa ekasi kata nokorwe, nolipwe shina tawe, lakini okhola tsa ekasi tu shichira ye wakholanga ali nende obunyali bwokhuhosia tsikhabi tsiwenyanga. Kali kario. Kho washanje, shiosi shiosi shiokholanga, obe nende omwoyo kwokhwirusia, wirusie. Vijana ndabola jitume, kali kario. Jitume shingala Jacob yeruma miaka 7. Na kata niba yaebwa esura indi tofauti, lakini wirusie khukasi ya Nyasaye. Na linyala khutsuna abwene ali khandi kidogo, nilikhuwa mbu, khulola mbu, aundi nakhwechekho mu, in topics, names. Chira khulola khandi names. Ndalolanga ingo ikhalekho kidogo, abandu bakulikhungwa according to the seasons. Ifula nikwa nolangwa mbu Wafula, nomba Nafula. Ama Nekesa. Nomba Nekesa. Olaba mushida sana, malero ochaka okhwilanga Bushida, nomba shina tawe. Obula khwenya omundu, kata niyo omwaka kuno, engolo shingala khuchachire tawe, lakini wamala wekomita khu Nyasaye, ebindu bio biosi pe bitsa khuchenda obulayi, na kata shingana witsa khuchaka khukulikha ebindu bibio amera, bitsa khuba in accordance to khwikhola Nyasaye. Otherwise, murio muno khulwa khumbulilisya, Nyasaye abalinde. Urio muno, urio muno, urio muno, Apostle. Reverend Mangwa, akamalisa. Ndenya khubola ndi, mundu wosi Muluyia wanje, uhulitsa, na wosi uhulira lulimi ulu, ndi nuranga mwaka ubere lichomo. Na lichomo lienelo uhinzire khufulfila lichomo lienelo, uhinzire khuattaina lichomo lio. Ukhaba tsa nende lichomo, wikhale, ubole ebindu biene bilikholekha tawe. Noli ni lichomo fulani mumaisha, that is, noli ni vision mumaisha, work towards the vision. Nyasaye alakhukhonya. Although khuli khunende obstacles, khunyala khuba khunende vikwazo munjira, binyala khulomba omwoyo kwo kuchote, ukhachota tawe. Meta tsingulu, meta tsingulu, ulatukha khufulfila lichomo lia Nyasaye yenya mumaisha koko. Urio muno, Reverend Mangwa. Nimenda mbali basi, babola. Ni nokhuba ndi machomo nokhuchaka isafari, nokhuchaka omwaka, nebilayi okhumutangirisa Nyasaye. Daudi yabola mbu, "Ndatangirisa Nyasaye imberi, manyire mbu sindasingisibwa." Nomala wata Nyasaye imberi, asi bideyi biambona khukana nende ebisito biakabikhe khungira. Nyasaye nakhutangirira, anamalawo biosi. Khulwesio omwaka kuno, manyire khwosi khuli nende matarajio malayi, ne sibimaanisha mbu sonanyola changamoto khungira, onachinyola, lakini nomutangirisa Nyasaye mukosi, anakhunyala. Eyo niyo linyala khubasaba, mbu khumuche Nyasaye imberi. Orio muno, orio muno, Reverend Bishop, sawa, wasoma lisala khucha orusaya. Nyasaye akhonye. Nashingana bakambi khubolanga, khuchende mu 2023, khutsi nende vision. 2023, khutsi nende commitment. 2023, khutsi nende bulubiriri, ama bulubiriri. Courage. Face everything with courage. Yeah, manyi Yakobo yakhabere khuba discouraged. Yakharuli khandi mwiboma liene, natsishira ba short change, bamuhere mundu wekhenya, lakini he had the courage of saying, "Ndakhola another 7 years." Kho khube nende bulubiriri, khutsachire mumwaka kwa 2023. Khusale. Baba weru uli mwikulu, khwitsominyanga khukarusira luyali asubuhi ya lero. Khukhusangala, khusangala mu roho kwokwo khukhwimiriranga. Nyasaye, shino ni shipindi shokhuranga khumwaka kuno kwa 2023. Nakhubikhanga omwaka kwosi mumakhono koko Nyasaye. Ukhuhe Mwami Yesu Kristo bulubiriri, ukhuhe khusingira, ukhuhe Mwami Nyasaye tsingulu tsiokhukhola shipindi ishi, shichira nakhube muno shibulia Jumapili asubuhi khukhola shipindi, khwekitsana nende Muluya uwenzanga Western Nyota TV, khuchenda mulikhuba lia Nyasaye, khuchenda mulisubira, khuchenda Mwami Nyasaye khumenyera nokhumenya mutsinjira tsiotsio. Ukhuhe tsingulu tsiokhwitsa mustudio shia buli inyanga. Uchingule bosi bahusikanga nende eshipindi shino. Umulinde mukhana Prisca usingiranga shipindi shino. Ulinde Western Nyota TV yosi Bwana. Ukhakhulekha tawe Nyasaye, uchende halala nakhutse. Maono kakhuli nako nende vision yakhuli nayo, khuchendere mwiwe makhumenyere mwiwe. Ulinde bosi Mwami Nyasaye. Khusalila yabo bosi Yesu Kristo bali nende lienya lukano lukano, bali niminyakhano lukano lukano, bali namalwale, khali bakoritsa bandu babo, Nyasaye watira khumioyo chiabo. Ubaliminya mioyo shichira niwe uliminyanga mioyo chie bana bamana. Ukhulinde shichira uli Nyasaye. Khurula khutsia mumakanisa keru, Yesu Kristo ube halala nakhutse. Khukumbukanga Nyasaye, Bishop, Askofu Were nalinjerekha, khumusalilanga. Lwa khuungane halala khulomba shipindi, Nyasaye ukhubikhe halala khube nende mwoyo mulala. Ukhulinde, ukhwimire shichira uli Nyasaye. Ekomati khusabanga khusubire muli Yesu Kristo, mwonyi weru uli mwikulu. Amen. Asante. Orio muno, orio muno, muno muherwa. Star Mare. Khulwa bulori bwao bwing'ang'arira ya Western Nyota TV. Sipindi Amenosanio, wachakia khulomana makhuwa karia keri kobuchakisi, amalolo, ebichomo, ama mulusungu bari vision. Saba mbu iwiki ichie ibuchakire khusaba bakhongo bange nibakhafukirira, iwiki ichire khuchaka olomana makhuwa kamalolo ama vision. Mbe ngochaka mwaka kuno namalolo sina kori nako. Ne ngochaka mwaka kuno nesi, onamanya orio mbe namalolo. Manyire khuba nende vision tofauti. Onaba nayo, yes, bandu bali obolanga, lakini onamanya orio mbe eyo niye purpose ya mubulamu. Hakhuchake kenako iwiki icheyo, ili khumende khukhonyera, osi orukhonyere khuchiririsie kano makhuwa kosi mungira indererefu. Orio muno bulori bwao, ne obulanga bali khulwa lero saba sa mbwe khumende, orukanyire khuche muchikanisa, ne osi oba nori rusayire, ngwosi khuna khusayira. Amala nimbola mbe Western Nyota TV, ebindu bichenjanga ano. Niyo. Niyo.